Mikrotrotwa a kay pasé avè Jean Albert, mi bon zafè, mi, mi on bèl émisyon kréyòl, mi. Mikrotrotwa a kay pasé, lafanmi, Mikrotrotwa a kay pasé, sé sa nou enmé. Alò, jòdla pa té ni granmoun, paskè an ka sipozé kè sé pa rapò a lèfèt kè té ni défilé simenn pasé, donk sé dat-la tibwen two rapwoché pa rapò a sa. Donk nou pa vwè granmoun. É ka ou ka vann adan stand a'w ? Alò, adan stand an mwen, an ka vann liv, dé liv ansyen, tout kalité liv, en, donk liv osi pou étidyan, donk ki an préparasyon a lègzamen, tousa, é an ka vann dé vètman osi. An ki jan ou fè rasanbleman-lasa, règroupé tout sé éléman-lasa ? Alò, sé de bouche à oreille, en, donk an touvé lidé-lasa vrèman trè entérésan de faire revivre les choses. Donk, de bouche à oreille, avè zanmi an mwen, les collègues, etc. Donk, an ka mandé yo èskè yo pa ni dé biten ki ka anbarasé yo a kaz a yo. É yo ka fè mwen dé pwopozisyon trè entérésan. Donk yo volontè pou pouvwa édé mwen a patisipé a ti moman-lasa. Vide-grenier-la, sé kèlkepa dé biten okel dé moun pétèt pa ka itilizé, yo té ka itilizé dans le temps, ou pétèt yo, sé an ki la, é dé moun pétèt à la recherche aussi dè sa. É kè dè koté a'w, yo té pé rètrouvé an liv kèlkonk. Vwala, donk sé vré kè défwa, ni dé biten kè mwen menm an ka di, an pa menm té ké ozé ay achté dé biten konsa. Mé an ka mennen, paskè an ka di, pétèt kè ni dé kolèksyonè, dé moun ki ka rechèché dé biten. É éfektivman, donk, an ka vrèman dans l'étonnement pafwa dè vwè dé biten kè an pa menm té ka pansé vann, sé sa mwen ka vann. Comme quoi, yo ka di'w, dans la vie, le hasard n'existe pas. Voilà, tout à fait. Alò, o nivo vètman osi, kijan sa ka pasé ? Alò, sé parèy, en, donk si mwen menm an ni zanfan, donk vètman a yo ka vin two piti, pafwa an ka achté'y two jis. Donk, a sé moman-la, ében, an ka mété'y dè koté. Donk, sé dé vètman sélèksyoné, en, sé pa nenpòt biten, menm si sé brokant. Donk, fò nou ba moun kanmenm biten kè nou menm té ké swété mété. Donk, sé dé vètman asé konfòtab kè an ka vann. Vide-grenier-la, èskè sé an bon biten pou komin-la ? An ka touvé kè sé an bon biten. Donk sa ka fè on patisipasyon a lavi aktiv a komin-la. Sa ka pèmèt nou dè rankontré osi anlo moun. Épi sa ka vin trè konvivyal. Épi lé Abiswa, yonn a lòt, yonn ka kotwayé lòt. Donk, pa ègzanp, jòdla, ni yonn, ében, ant nou menm, ében, ni yonn i fè mwen on bèl pwopozisyon. Donk nou ka fè, kon yo ka di an kréyòl, bokantaj. Donk, li, ou pa menm ka fòséman achté an men a'y. Donk, li ka bokanté biten avè'w. Donk, sé vrèman entérésan. Pou dé moun ki pa konnèt jistèman ti randévou-lasa, kòm vou ou ka patisipé adan jòdi-la, ka ou té vlé di yo ? Ében, an té ké enmé kè ni plis patisipan. Paskè an ka kwè kè onlo moun ni onlo biten a kaz a yo kè yo pa ka itilizé. Épi défwa, la ou vwè ou ka pasé menm bò chimen, ou ka vwè onlo biten kè moun ka jété, é sé dé biten kè ou pé résiklé. Donk, an ka envité tout sa ki pé dè vini patisipé a ti évènman-lasa. Sa ké ankò on pli bèl biten, donk plis èkspozan, plis konvivyalité, é vwala. É tout moun-la ké gannyé, paskè sé osi on ti moné ou ka fè an plis, kwa. Byen, mèsi, épi kenbé rèd. Ében, an ka rèmèsyé'w. Ében, nou désidé apré kannaval, sé moun-la ka antré adan Simenn Sent. É nou pé ké ni lokazyon, paskè fò nou rèspèkté tout sa ki rèlijyé an Gwadloup, nou pé ké ni tan sé jou-lasa òganizé on vide-grenier. É on vide-grenier, sé ki biten ? Sé lenj kè ou ni a kaz a'w, sé dé aksèswa, sé dé bèl biten kè ou ni, kè lontan, dépi 1940 é dé pousyè, kè olyé ou jété, kè ou ka vin vann li, é nou di nou ka kréyé on dinamik an bou Zabitan, paskè sèvis Défi la pou kréyé le dynamisme, sa vlé di dévlopman ékonomik. Nou pa la pou kiltirèl, paskè kiltirèl, sé sèvis kiltirèl. Donk nou ka san ran an nou, é sé sa nou désidé fè jòdla. É kè nou pa dési, paskè dépi bonmaten, ni on bon pé touris ki vini. É piti a piti, sé moun-la kay a kaz a yo, sé nòmal, paskè yo fen, fò yo ay manjé, nou sòti an kannaval, yo bizwen rèpozé yo. Mé sinon, sa pasé byen, pa ni pon pwoblèm. Mé on manifèstasyon kon sa, sa ka mandé konbyen tan pou préparé ? Ben, plis dè 2 ou 3 simenn, paskè fò kontakté, pou ni 50 èkspozan, fò kontakté omwen 400 èkspozan. Paskè adan tout sé moun-la ki ka di'w kè yo ka vini, i ni lanmwatyé a yo, apré, i ka chanjé davi. É lè on èkspozan di'w i pa ka vin jòdla, ou pé fè sa ou vlé, i pé ké vin. Donk, menm si on moun di'w i ka vin, fò pa ou di konsa i ja ka vini. Sé lè ou vwè'y, i sinyé papyé-la, ou ka di, wè, i vini. Donk, sé on travay a titan. An ka di, sé pa on travay ki fasil. É sa an ka déploré, sé kè ni onlo moun Vyézabitan, an ka kontakté yo avan, pou yo pa di an ka kriyé moun étranjé, yo ka rété sizé a kaz a yo, yo pa ka vini. É lè i vwè moun Bouyant, moun Pwentnwa, moun toupatou vini, é kè yo ka vin di mwen kè nou pa kriyé yo, an ka di yo konsa kè yo ni on pwoblèm. Donk, mwen, an katégorik, kòm sé on boug an trè dirèk, an ka di yo konsa kè lè nou fè on vide-grenier, on marché rural, peu importe, kè lè an envité zòt, an envité zòt pou zòt patisipé adan on mouvman plito ékonomik. É rèstan, sa pa vin dè mwen. Mé on domèn ékonomik, sé sa ki ka entérésé mwen, é sèvis an nou défi avèk tout lékip-la ki ka antouré mwen pou édé mwen dè fè sa. Paskè jòdla, an vin ba Mério on pal. Paskè sèvis an mwen, sé marché rural é sèvis vide-grenier. Vide-grenier, sé Mério Rosan. Jistèman, difikilté-la kè zòt ka rankontré la pou pé fè lé zèkspozan ki dè Abiswa, ot, dè vini, ou ka pansé sa ka vin dè kibiten ? Paskè yo pa té abityé a biten-lasa. Sé la nou vini avèk chèf dè sèvis an mwen, i di mwen kè nou ka kréyé on marché riral, nou ka kréyé on vide-grenier, é kè sé moun-la pa konprann, é piti a piti, a pa fòt a yo, yo ka vin paskè Bouyant ja konprann, é Moul ja konprann, Sentann ja konprann. Si sé té Sentann nou té yé, té ja ni 400 moun la. Épi yo poko konprann itilité a sa. Nou fè dé zésè an Boula. Mé apré, ou sav, nou kay Simao ankò, paskè sé Simao é Boula, é kè Simao ni onlo, onlo touris ka vini. É défwa, sé moun-la ka fè on chif. Tèlman yo kontan, yo ka di nou èskè yo pé péyé nou on rèpa. Défwa, an ka di non, mé si moun-la ka péyé on rèpa, fò ou pran'y kanmenm. Yo ka ba'w ji, yo ka kontan, nou pa pran lajan men a yo, paskè sé pou yo fè on chif. Donk, fò Vyézabitan konprann. É ni onlo moun Zabitan ki konprann konyéla la. Mé an pé kay a kaz a yo, ay frapé a pòt a yo pandan yo ka dòmi. An pa ni dwa fè sa. Alò, lé zèkspozan ki vini jòdi-la la, èskè ou mandé yo avi a yo, jan sa pasé pou yo ? Yo di mwen sa trè byen. Yo di mwen, sòf kè an komin a yo, sé moun-la poko pran konsyans ka sa yé on vide-grenier. Ka sa yé on marché riral osi. Alò, mwen ka di yo dè réfléchi toujou. É sé pa lapenn dè réfléchi non pli. Mwen, an ja konprann. An ka travay, an ni on wòl a jwé. O nivo travay an mwen, sé sa sèlman an ka fè. Sé travay an ka travay, an ni on chèf dè sèvis, an ni dé kolèg ka travay avè mwen. É sa i ni a fè, sé sa an ka vin fè. É an pa pozé mwen pon kèsyon apré. Si yo pa vini, sa sé yo. Mé sa i vini, ki sòti Lapwent, dòt koté, pa vin di mwen kè an pa di moun Zabitan pa vin. La ki réponn yo, paskè yo konnèt karaktè an mwen, an pa ni tan. Mwen, an séryé adan zafè an mwen. Alò, travay-la, sa ka pran onlo tan, ka pran onlo préparasyon. Préparasyon osi. É non sèlman dé moun kè ou ka téléfoné yo, sa ka pasé tout an jouné, sa ka pran on pakèt lè osi. Sa ka pran on pakèt lè, mé sa ka pèmèt yo dè familyarizé avè sé moun-la. Nou ka vin on fanmi. La yo vini, la yo ka ba mwen bonjou, mésyé Darès, bonjou, mésyé Mério, bonjou, Saint-Gelais, bonjou tout moun. Mé sé on sòt dè fanmi, on fanmi ki ka rèspèkté. Paskè lè Moul tin sa, vide-grenier Moul, gen tout sa moun ka vin Moul. Nou ka di konsa kè nou ka vin kréyé sa pou Zabitan. Si yo pa vin, atansyon, ou ka konnèt mwen, an ka kriyé moun dòt koté. Pa ni pwoblèm. Mwen, an pa la pou pozé mwen kèsyon. Ou vlé pa vin, ou pa vin. An pé kay chèché'w a kaz a'w. An pa konnèt réfléchi a'w, sa ou ka pansé. An kay chèché moun Moul. An kay chèché moun Sentann. É la, ni agiman ki di moun Zabitan pa vin. An pa fè pou moun Zabitan, an ka fè pou moun Gwadloup. Ka ou té vlé di dé moun ki ka gadé nou, ki pétèt pa konnèt, enfòmé dè vide-grenier-lasa, é moun osi ki toujou ka ézité, ki ant dé lidé dè vini, dè pa vini, ka ou té vlé di yo ? Ében, an ka di yo konsa, la, avè 30 éwo, an achté on pakèt biten, an kay pòté pou manman mwen, é ki byen kontan, biten tou nèf. Dakò ? Lè ou achté 4 pè chosèt pou 2 éwo, é pa bon ? Tou nèf. Lè ou achté pla, ou achté asyèt a 50 santim. É bon osi, biten tou nèf. É ni dé biten a radyo, é ni lanp, dé biten kè ou achté. Mwen, an fè on bon afè. An pa sav si yo tout vann, mé mwen, an fè on bon afè, é an kontan. É ou la, Jean-Albert, antankè jounalis, pou difizé sa an ka di la. An fè on bon afè, an kontan. Alò, si moun Zabitan vlé patisipé, yo ka patisipé. Si pa ni moun Zabitan, an ké kriyé moun Sentann, an ké kriyé moun Matinik, mé an ké ni moun. Oké, an ka di'w mèsi. Ou ka konnèt mwen, sé konsa an ka palé. Mikrotrotwa a kay pasé avè Jean Albert, mi bon zafè, mi, mi on bèl émisyon kréyòl, mi. Mikrotrotwa a kay pasé, lafanmi, Mikrotrotwa a kay pasé, sé sa nou enmé.